Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemiddag, goedenavond, alles. Maar pardon voor het laat starten van het programma A Konfo na Wi Sani. Omdat wan storing ben de even aan mijn stroom. Mi stroom ben vallen weg dyaso ini a studio. En dan mi ben zoeken uit pe a vallen uit ben de, mensen. Maar pardon voor dat. Mi e bari un alamala wan bigi odi ini a nen fu Anana Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profen fu profen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala dape. Na ini Holland, Amsterdam, België, Zwolle, Lelystad, Rotterdam, Noord-Groningen, alamala pe un de na ini Europa, na Sranan, Paraman, den Nickerieman, den Saramacca, Brokopondoman, den Sipaliwini sma, den Drietabbetje sma, den Boven-Brokopondo, un alamala ape. Mi e bari un alamala wan odi, odi tapu a dei disi, tapu a sonde disi, mensen. Lespeki, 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 grani nanga sakafasi, un alamala na Facebook Radio Guya Konfo, anga tapu YouTube. Mi e bari un alamala wan bigi odi, mensen. Even 5 minuten, even. Welkom. Ya, mensen. Odi, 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 odi. Odi, mensen. Tide wi o taki abra yorka tori. Yorka beri, mensen. Mensen, mensen. Mi wani taigi un alamala grantangi, lespeki fasi di un teki a ten fu kon arki tide na programma A Konfo na Wi Sani, tapu Radio YouTube en tapu Facebook, anga tapu Radio Guya Konfo, mensen. Mensen, verleden week un ben taki abra a Watrawenu tori. Mensen, mi wani taigi un wan sani, ini a heri, heri grontapu disi, wi abi wan sani, konfo. Geestelijk, den man e taki geestelijk, spiritueel, ala sani den man e kari a man, ma a sani na konfo. Wi na konfo, konfo na wi. En na so un mus libi tapu a grontapu disi, mensen. Mensen, un mus hori den steifi, tranga, krakti, a no trobi so bruya de, bika son leisi bruya lai, bruya lai, mensen. Soso bruya, soso bruya, soso broko ede. Ala so sani de, mensen. Mensen, fosi mi go doro, mi wani bari ala den sma san ben abi friyari-oso ini den afgelopen dagen, anga tide, un prodo, mensen, un feesten, feesten. En veel, veel, veel jaren na deze. Mensen, den wan san abi sikiwan na oso of na ati-oso, mi e winsi un alamala un kon esi-esi na baka na mindri un lobiwan, mensen. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, san ben abi dede ini a famiri. Brada Orlando Steinberg, Steinberg, dape na Nederland, anga Sranan, san lasi wan sisa. Brada, mi e kondoleri yu anga ala den famiri fu yu. Anga ala sma san lasi den lobiwan, mi e kondoleri un alamala ape. Lespeki, grani, sakafasi, mensen. Sterkte tu in het verlies van un lobiwan, mensen. Mensen, leki fa mi taki, konfo na wan sani san son leisi a kan tyari dati, son leisi a kan tyari bun, son leisi a kan tyari ogri, mensen. Daarom mi e taki altijd taki wi na konfosma, en wi mus hori konfo. Un mus bribi tapu konfo. A no trobi sortu maka, sortu sani de. A no trobi pe yu go, yu no feni yepi. Ma no, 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 no geven op nooit. Tan, tan bribi. Bika te yu e bribi, dan ala sani o waka bun. Wan dei, wan dagi, bika ala sma abi en ten. Ala sma abi en ten tapu a grontapu disi. En Anana poti a sani disi so taki iniwan libisma abi en ten te sani e psa, abi ten te bun e psa, en abi ten te ogri e psa. En daarom un mus abi na disi, na poti na ini un ede taki altijd wan lusu de, awinsi fa a tranga, awinsi omeni pasi yu waka, awinsi omeni moni yu lasi. Mensen, wan dei o kon taki yu o feni yepi, en taki bribi tapu Anana Tata, bika en sabi fa a poti iniwan sani ini wan libisma anu. A no soso a seni yu kon tapu a grontapu, a no soso meki a gi yorka, a gi konfo, a no soso fu dati. A no soso fu kon gi bigi broko ede, ala sortu problema. No, no, no. Tapu a grontapu a de sodanig dati iniwan libisma, leki fa mi sidon dya, leki fa mi sidon dya, yu sabi omeni broko, pisi, ala sortu sani mi kisi tapu mi pasi. Te nanga now ete ala sortu sani e kon. Ma na a bribi san mi abi tapu Anana Tata nanga tapu den konfo fu mi, dan mi e go. En na dati un mus abi. Sonten, sonten a de so taki yu no e si a einde fu a pasi srefsrefi. Bika yu waka, yu waka, yu waka, yu waka te yu broko, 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 yu fadon, yu fadon. Ma mensen, mi o taigi un wan sani. Te na bribi de trutru ini yu, tapu yusrefi, bika luku, mi o taigi wan sani, yu mus bribi tapu Anana Tata anga den konfo anga tapu yusrefi leki yorka. Bika te yu no abi a bribi tapu yusrefi, dan mensen, dan yu kan poti ala sani na sei, dan yu kan sidon rustig. Want a bribi na a bigi sani san mus de ini yu. A mus mopo uit yu ati, a mus de tranga. Want luku dya, mi o taigi wan sani eerlijk. Ala sani abi en sani, ala sani abi wan, efu wan sani pasa, kon un poti so, efu wan sani pasa, a no zomaar a pasa. Efu wan sma dede, na so a ben dede. Efu wan wagi naki wan sma, a so a ben waka. A tapu a dei dati, a tapu a yuru dati. No wan sani no de taki a na trobi efu na wisi efu a so efu a so, a so a ben waka. Bika so nana tata poti te a e teki wan sama tyari go a sabana. So te sonten a de so taki sama e poti wisi gi trawan, ma a no so a nana wani en, dan a pe a sma dati, winsi san wan sma proberi fu du kiri a sma, a sma dati noiti o dede. Noiti. Awinsi san den naki en, kapu en anga owru, sutu en anga so sani. Efu nana taki a yuru fu a sma dati no doro, a na trobi san libisma e du, san libisma kan du, a sma noiti o dede. A sma juist o tranga. Bika sanede a sma dati o tranga? Omdati nana e luku a sma. A nana abi den konfo san a seni kon gi a sma meki a sma snapu tapu en tu futu. Dan winsi san de, winsi o furu maka de, winsi omen yorka bakru de, omen kiri fodu de. Efu a yuru fu a sma dati no doro, efu a nana taki a na a yuru fu en doro, dan a na trobi san yorka e du, san bakru e du, san kiri fodu e du. A sma dati no gwe. Daarom mi san mi e taigi un dyaso taki awinsi fa a tranga, awinsi fa a hebi, hori. A bribi san yu abi tapu nana tata anga tapu yusrefi leki yorka anga den konfo, yu mus de tutu tranga. Bika efu a no de tranga mensen, dan den konfo san yu abi yu no man tyari. Bika den konfo san yu abi yu no man go kominiseri anga den. Bika a bigi sani disi de mensen, yu mus man suku, yu mus man kominiseri anga den konfo fu yu. Daarom yu mus man taki nanga den konfo fu yu mensen. Mi o taigi un wan sani ya krin. Fosi mi go doro tapu a yorka tori, taki te yu no man kruderi anga yusrefi, te yu no man kruderi anga yu yorka srefi, anga den konfo fu yu, anga den bakru, anga den kiri fodu, dan yu leki libisama no man feni, no abi na lusu. Yu mus altijd mu man kruderi, yu mus altijd mu man taki. Yu mus aksi iniwan sani san yu wani sabi, san yu wani. Bika na yu na a basi fu iniwan. Yu na a basi fu a yorka fu yu, yu na a basi fu den konfo fu yu, yu na a basi fu a tyiman fu yu san yu abi, yu na a basi fu a kiri fodu san yu abi. Ma yu musu taki, na a mofo e lusu, na a mofo e tai mensen. Bika na yorka fu yu mensen, na ala sani. Bika yu na yorka, yorka na yu, yu na konfo, konfo na yu. Daarom a de so taki a na trobi san yu e du. Èn iniwan sani san yu e du a de na yu. A no de na no wan tra sama. A no taki taki yu o go du wan hogri, dan yu o taki ai, na a sma meki mi du en. Ai, na mi m'ma e du so anga mi, a daarom mi, o na mi p'pa, o na mi tanta so. No no no. Ala sani san yu e du, a na trobi san yu e du, dan a yu, a no dan a no wan sama. Daarom iniwan sani san yu e taki anga yu mofo, a dan a yu san yu e taki. Iniwan sani san yu wani du te yu e taki, na dati e pasa, noti moro. A yu na a frantwortu, yu, mi e taki altijd, yu na gado. Yu na yu eigi gado, yu na yu eigi basi, no wan sama no a basi na yu. Fa mi sidon dya mi na mi eigi basi, mi a no no wan sama basi. Daarom mi no e meki no wan sama kari mi basi. Bika mi a no yu basi, mi a no yu papa, mi a no yu granp'pa, nono. Mi na mi, yu na yu. Daarom iniwan sani san yu e du, dan yu e du en, a no no wan sama moro. Mensen, dan wi o taki abra a yorka beri mensen. Luku, mi no sabi, wan mati, wan brada aksi mi fu taki abra yorka beri. Mi no sabi furu fu en. Ma san mi sabi, san mi si srefi, mi o taki. Te den sma e taki abra yorka beri, toch mensen. Yere, yorka. Yu sabi dyaki yusrefi dati yu a yorka. Iniwan meti san de abi wan yorka. Iniwan sani san e bro tapu na grontapu abi en yorka. A so a de mensen, iniwan. A na trobi. Te mi e taki, a no, te mi e taki. Sonten, sonten. A de so leki fa wi e tyari wi lobiwan go a sabana. A so yorka e tyari den dedewan fu den. A na trobi efu wan meti, of wan yorka, of wan bakru. E tyari densrefi gwe. Ma mi o taigi wan sani, toch mensen. Te yu e si wan yorka beri, toch, yu no si en gemakkelijk, want te efu yu si en srefi, yu kan kisi mankeri. Sonten a konfo fu yu kan sori taki luku, so na wan yorka beri, luku so wan yorka beri. San mi si, mi si wan meti yorka beri, mi si. Èn den man dati ben e frei a loktu. Den no ben e waka a doti. A frei den ben e frei. Te wan yorka beri de, toch, a no taki na wan berpe den e go, no. Te wan yorka beri de, dan a yorka e go a sabana. A dede yorka, fu a meti of fu san so, a bakru, a konfo of san so, e go na sabana. A no e go na sabana, e go na Nana Tata. A no e go na sabana, no, no. Sabana a no e go, e gwe. Fa wan yorka beri e bestaan. Dan mi o gi wi en so. Wan yorka beri, toch, na wan yorka, a no trobi sani. San Nana Tata kari kon baka taki luku, san Nana Tata strafu. Di a ben de a sabana, da a mopo uit a sabana kon, da a du sani. Toch? Da a no arki san Nana Tata taigi en. Da Nana Tata e strafu na yorka dati, da Nana Tata e teki en seni gwe baka. E teki en tyari en gwe. Èn e libi en na sabana. Na yorka dati no e tan. Dan ini a tori dati san e psa, toch mensen, dan yu abi wan lo yorka. Dan yu abi wan edewan. Na a flambo yorka disi san wi e yere. San mi e taki so leisi abra. Na a flambo yorka disi, na en e de a fesiwan fu begeleid na yorka disi go na Nana Tata. Sonten sonten a de taki pe na yorka disi e mopo, e mopo a wan berpe kon, e mopo a sabana kon. Bika den e puru uit a sabana teki. Dan yu abi wan lo yorka weri helemaal weti, krinkrin weti. Dan den sama, dan yu sabi, efu yu no sabi, fu sabi taki yorka no e waka tapu doti. Yorka e frei. Den futu no e doro ini doti. Dan yu abi wan langa, leki fa un mus si en so, taki leki fa yu abi, fa wi e tyari un lobiwan go na sabana. Wan langa rij nanga yorka. Dan flambo yorka de a fesi. Dan en e begeleid na a beri disi. Wi e taki beri, ma a no beri. Na tyari gwe baka na Nana Tata. Den man gi en beri, yorka beri. Ma disi na go na Nana Tata, bika na yorka disi strafu, a no man tan moro na tapu a sabana. Bika a du tumsi tumsi sani san a kisi bari, dan a no yere, dan Nana Tata e teki en tyari gwe. Efu yu mu si sowan sani, mensen, efu yu waka miti sowan sani tapu a dan, efu den no si, a bun. Efu yu kibri, a bun. Ma efu den si yu, yu kan dede. I kan siki. Ma a moro furu a pisi rutu a den o si yu, efu den e si yu, a sabana yu e gwe tu. A gwe yu e gwe a sabana. Bika san e psa? Den sani dati a no fu libisma ai. En moro furu i no o si den sani disi, wan man taki a si en, kande a si en, kande kon fu sori en so en tribi. Den sani dati a no wan a tu yorka de, na leki na kon poti en so, na leki te i poti wan kabra tafra. Dan now a kabra, a na sma san e, a na kabra san e kari kon e waka en wawan. Anga hipi hipi wan e kon anga en, den mati fu en. Dan so yu abi taki hipi yorka e waka. Dan sonten moro furu i no e yere noti. A tii, a tii den e waka. Dan den e singi. Dan den e singi wan singi taki: Wi e tyari yu go na tetei wan mutu fu u. Bika yu a ufu kon a kiti po, inti wan inki fu a kunkun fu a kiti tito. Taki san yu du tapu goontapu. San bun fu kon a den, den sani san yu du. Anana teki yu tyari go a fu kunenge. Daarom taki den yorka disi, toch, den alamala san de ini a beri disi san e gwe, a sa gwe, e gwe a Nana Tata. Den no e doro, a wan pasi nomo den e waka doro, dan a flambo yoka disi e tyari en go doro. Omdat den yoka dati abi fu gwe a sabana baka. A dei dati den kisi na pasi fu kon a doro, ma na a flambo yoka e tyeki den kon a doro. Want te wan yoka, wan dede sama, wan yoka e gwe a sabana, a no man mu opo moro ete a sabana. Solanga Nana Tata no gi en na krakti, na makti fu gi en opdracht taki yu kan gwe baka, yu kan go so, du soso. Na te wan libisama e go teki en, e go pramisi en, e tyari sani go gi en, go gi en wan tangi, taki kon a doro, dan so a kan kon a doro. Wi e aksi srefi fa wan libisama makti so bigi moro a Nana Tata. No, no, no. Nana Tata e gi hiniwan sama konfo anga makti. Anga, te mi taki makti na sabi. Dan efu yu wani teki en fu du bun, i du bun. Efu yu wani teki en fu du ogri, yu du ogri. Ma a de na yu san yu e du anga a sani dati. Te a yoka beri disi kaba. Toch, mensen? Luku, mi o taigi un. Iniwan ten, yoka beri kon poti en so. Yoka beri, i mu abi falek onkoloku anga yusrefi. Èn so na onkoloku san yu o kisi anga yusrefi, na te yu no e arki na yusrefi. Bika pe na yoka beri o hori, o waka sa. Hiniwan konfo, hiniwan yoka ini a heri presi, o fara sabi sowan sani o de. Dan ini yoka leki yu, leki a buba san yu de na yu, o sabi. Taki ei, na pasi dape, sowan ten mi no waka dape. A yoka fu yu o sabi. Ma efu yu na wan sama san tranga yesi, san no e arki na yusrefi, dan te yu waka, te yu go waka toki tapu a pasi dape, i kan dede, i kan siki. Dan te yu yere sma e taki, mi si sowan sani, mi si sowan sani. Tapu dan, a no wan falek sani. Na wan sani, a wan tranga yesi fu yu leki libisama, leki yoka. Taki en, mi o taki en fa a de, espresi sani. Dan yu o si den sani disi. Dan sonten te yu si den sani, dan mama problem yu abi. Na mama problem yu abi, na leki te yu de na oso, yu de na mofodoro, san 12 yuru of kande 12 yuru no doro ete, yu doro. Dan yu de na dorosei, dan yu yere wan lo blafu, den dagu e blafu, wop, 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 dan yu sidon. Ma di yu e sidon, dan yu si tyari taki go na yu sei. Ma yu denki taki, ah, no, mi no e frede, mi e sidon. Dan yu si tyari taki baka nanga yu go na yu sei. Dan plotseling, dan yu sidon ete. Dan yu si wan sani, sa vup, dan yu heri fesi tan nanga ala sortu. Yu heri fesi, yu heri fesi abi sani, anansitei. Kande yu fadon. Kande bei, yu kisi wan klap. Dan yu siki. Dan yu aksi yusrefi, san pasa nanga mi? Of dan yu opo, dan yu go na sidon ini yu sei, na oso ini fu yu, ini a oso fu yu. Dan yu go sribi te mamanten yu no man opo. Yu e siki, kowru, korsu, ala sortu sani, no wan sma no sabi san psa nanga yu. Ma yu sabi san psa nanga yu. Bika yu kisi a wan skowru, taki yu mu opo go na yu sei. Bika a yuru san yu kisi a boskopu, wan konfo, wan waka sisa. Dan yu srefi taki nanga yu taki opo gwe. Den konfo fu yu taki nanga yu opo gwe. Wan yoka, wan waka sisa. Wan leba, wan waka sisa. A leba o bari, o taigi yu taki, ei, kande efu yu de na wan presi pe wan leba de, a leba o bari gi yu, opo gwe. Ma son sma tranga yesi. Na leki sma e si dagwe sneki. Winsi a no wan Papa Gado de na en tapu, den o go kiri en, bika den e prei bigi. Den e prei no frede. A no ala dagwe sneki Papa Gado de na en tapu. Of wan fu den waka na en tapu. Ma na tranga yesi fu libisma, dan yu abi den sani disi san e psa, mensen. Èn a sani disi tu, toch, a heri, fa den e kari, a heri yoka beri, toch, mensen? Na wan sani san Anana tata kon mi bai. Odi, mensen, odi, odi, Carol Pengel, Gerald Ford, Brami, odi, odi, Lisa Prince, Melan, Ivona, Raoul Cement, Mels in Frankrijk, odi, odi, mensen, den man san meki Mike, Mils, Stefani, un alamala pe. Odi, odi, mensen, Nesta, tapu YouTube, odi, odi, Donovan, Orlando, odi, odi, un alamala san mi no kan nen, mensen, odi, odi, respeki nanga grani. Mensen, daarom, te yu yere fu yorka beri, yu no yere en furu, yu no yere a sani dati furu. Omdat yorka beri a wan sani san omen yari, yari, sonten yu yere wan sama taki abra tori disi. Omdat den sani dati a no fu taki. A no fu taki abra yorka beri. A no fu taki efu yu miti wan. Dan i mus de fu ala koloku dati no wan sani no psa nanga yu. I mus de fu ala koloku. Want ini den sani disi, mensen, toch? Ini den yorka beri disi, mensen, un mu sabi taki na mama problem, mama sani, mensen, e psa. A no gewoon lawlaw sani e psa. Na mama sani, na hebi, hebi drape. Daarom, mensen, te wan sama e gi wan kabra, of te wan obiasma e kari wan kabra kon, a no gemakkelijk, mensen. A no wan gemakkelijk sani. A wan bun hebi pisi fu wan obiasma fu du. Bika efu yu no abi konfo, yorka, kiman, prove, na yu tapu, leki wan obiasma, no go taki yu o go du wan kabra, yu o go kari kabra mopo a, yu o go kari yorka mopo a sabana. Bika a no wan, a no tu, a no dri e waka kon. Wan lo e waka tu, èn te den waka kon, yu abi fu seni den baka gwe, den alamala. Sonten wantu wan tan baka e luku san e psa, den wan tan lukuluku. Èn kande sowan no wani gwe moro. Dan yu, leki obiasma, mus man taigi en taki, i mus gwe. I no mus tan na baka. Den sani dati e kankan, bun kankan tu, mensen. Want den yorka, mensen, abi makti, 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 den tranga. Den tranga, a no gewoon. Èn den man dati, te den ati bron, den kan broko i neki leti dape gi tu. A so a de, mensen. Daarom, mensen, un mus sabi, te wi e yere yorka beri, te den sma e taki abra yorka beri, sonten a tru, sonten a no tru. Te den taki, ai, mi si wan yorka beri. Ma yu si sonten a no de so. Zomaar den meki wan sani op. Bika leki fa mi taki a fesi, a sani dati, i no si en gemakkelijk, i no si en efu yu waka so. Den sani dati, moro furu mi o taigi yu, yorka beri a mus de mamanten, den 2 yuru, 3 yuru mus de mamanten. Den sani dati e pasa. Èn a e waka, a e bigin vanaf berpe a sabana. A e waka. Toch. A kan de wan langa waka, langa waka. Dan te nanga lasi, dan i si den opo frei. Den frei kaba, ma den e go a loktu. Nanga tata no de a loktu. Ma yu e, den opo frei. Te den opo frei, a dape na kaba. A dape na kaba fu a beri. Dan den trawan e gwe. Te yu si a man disi, son leisi i kan si taki a yorka beri kan de ala sortu fasi. I kan abi tu asi in yorka beri. I kan abi agu in yorka beri. I kan abi dagu in yorka beri. Den de ala sortu fasi, mensen. A no wan fasi. San mi e taki dyaso, te a yorka beri de, te den tyari wan sama, wan yorka gwe na natata. A no soso libisama yorka de, meti yorka. A si, ala sani de. Dati meki te i si en a langa, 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 langa. A langa te. Sonten a de so tu taki yu leki libisama, kande wan yorka beri de, ma yu leki libisama no man si nanga ai tu. I ferstan? Sonten i no man si nanga ai. Sonten nanga, efu yu na wan libisama san e si sani, san e si konfo, dan yu o si en. Ma efu yu no abi ai fu si en, yu no o si en. Na leki wan bakru kan de leti na yu fesi, ma yu no man si en. Ma wan tra sma e waka kon, èn yu si a bakru. Of yu e si a yorka, ma yu no man si en kande. Yu a feifi man, wan nomo of tu nomo kan si en. A leki te yu yere wan leba e bari, of wan bakru e bari. Sonten yu kan yere en, sonten tra sma no man yere en. Na so te yu de na lontu, yu e smeri. Ma yu de nanga feifi sma, ma no wan sma no e smeri a smeri san yu e smeri. Daarom sonten a de so tu taki te yu e smeri, te yu e yere, yu no mus taki. Yu no mus taki srefsrefi. Yu mus tan pii. Yu kan taki baka wan ten, ma te a yuru san yu e smeri, a yuru san yu e yere, yu mus tan pii. Yu ferstan? Bika sonten a wan boskopu yu e kisi. Sonten a wan sani yu mus si yusrefi. Dan den man taki a no ala sani san yu e si yu mus blabla. A no ala sani san yu e yere yu mus taki, yu mus tan tiri. Daarom mi e taki a sani disi altijd, mensen. A no taki taki te yu no e si, te yu no e yere, taki yu no a konfo, of taki yu no tranga. Na sabi san a sma san e yere, a sma san e si, a sma e smeri, den konfo fu en abi, na didon didon a sma kan si, a kan yere, a kan smeri. Sonten a de so taki yu wawan kan si, ma yu no kan smeri. Yu ferstan? Na so. Want luku fa mi dyaso de, gewoon so, mi no kan si sondro titi taigi mi. Dati na a obia fu mi nen. Son sma, den de, dan a konfo de na den ede. Bika na a konfo e meki den si, na a konfo e meki den yere, na a konfo e meki den smeri. Sondro den sabi, a konfo de na den skin, dan den si, dan den yere, dan den taki soleisi tu. Yu ferstan? Want soleisi konfo no e kon bari bari of san so, den gewoon e waka doro èn den du sani dati a sma srefi te a du a no sabi san a du. Dati na den sabi san den konfo abi. Daarom mensen, a sani belangrijk tu taki yu leki libisma, leki yorka, yu mus sabi altijd taki yu mus de wan nanga yusrefi èn sabi sonten sonten taki te yu skin e piki yu, yu mus volg san yu skin e taigi. So wan fasi yu e tron, yu na wan nanga yusrefi, èn so wan fasi yu e puru yusrefi uit moeilijkheid san e wakti tapu pasi. Sonten sonten a de so taki na yorka beri, toch mensen, o waka tapu a pasi san yu mus waka a dei dati, a mus de mati kari mopo a wan prei. Of yu mopo a wan friyari oso, toch? A no espresi yu o waka a pasi dati, of yu mopo so lati na wan presi. Ma dan efu yu skin piki taki no go tapu a pasi dape, teki wan tra pasi. Dan yu no prakseri taki, ei, a pasi dati san a taki mi no waka, a syatu, a e teki 10 minuten, ma yu mi go so o teki wan afu yuru. Mensen, a betre teki afu yuru pasi, omdat san ede, san de tapu a pasi dape, yu no sabi. Kande a wan yorka beri, ma kande wan bakru fu wan yorka e waka go fu du wan sani san wan sma gi en opdracht fu go du, dan yu e waka kon, dan san o psa? O naki yu panya kande. Of kande wan sma poti wan sani tapu strati dati wan sma mu waka na en tapu, dan yu go now, dan yu waka, dan yu trapu na en tapu. A no ben de fu yu. Ma yu go waka dape pe konfo bari yu, bika luku, mi o taigi yu wan sani. Iniwan sani san e psa nanga wan libisma, den kisi a boskopu. Den kisi na a firi. Taki hei no, so, so, so. Ma yu sabi wi libisma altijd wi e taki a sani disi, mi mus si fosi dan mi e bribi. Ma a no so a de. No si na bribi, si na bribi tu. Yu ferstan? Want libisma lobi taki a sani disi, taki mi mus si fosi dan pas mi o bribi. Mensen, a ten san yu wani si dan a ten dati dede kaba kande. A ten san yu o si dan yu futu broko kaba. A ten san yu si fadon a doti kaba. Na bun, betre mi no si dan mi bribi. Bika te konfo e taki nanga yu, yu mus arki. Te yu yorka wani feti nanga yu, bika yu yorka e feti soleisi nanga yu, bika yu abi a bun nanga ogri. Dan yu mus sabi taki sosei yu e waka gwe. Yu e waka bun, a bun fasi. Ma yu no mus de trangayesi feni taki no. Want soms, luku daarom. Son libisma e prakseri den tranga, tranga, tranga. Moro Nana. Den abi someni sabi, den abi disi, den abi dati, den abi disi konfo, den abi dati konfo. Disi e waka nanga den, den abi ala so sani den abi. Den weri bui. Den e prakseri noti no man sanga den, den tranga. Ma dati a no dati, a no te yu e waka nanga bui, nanga waka taki yu abi omeni konfo na yu tapu, taki noti no man sanga yu. Want leki fa mi sidon dyaso leki obiaman. Toch? Mi de altijd tapu mi, mi de altijd scherp kon poti en so. Altijd. A no trobi san mi e miti. A no trobi sortu kofu mi e miti. Solanga titi, mi obia taki na sowan sani, na sowan sani, dan na dati a de. Solanga a taki no du dati, no du dati. Solanga a taki so, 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 mi e arki. A no trobi wan feti waka miti mi, wan man naki mi, bop. Bun, ati o bron. Dan mi o aksi mi obia, mi titi, mi yorka, taki fa, un o naki en baka? Efu den taki waka gwe, mi e waka gwe. Efu den taki naki, mi o naki. Ma efu den taki waka gwe, mi o waka gwe, ma mi o mandi. Ma mi o arki. Bika sanede mi o arki, mi no sabi san a manu of a uma abi na en skin. Of san te mi o naki san o pasa. A no taki bika mi abi omeni makti na mi tapu, dan mi o opo, dan mi o naki direkt, no. Sonten, sonten, winsi yu a leti, yu abi fu poti yusrefi wan fasi taki gi leti pe leti no de fu gi. Bika so yu kan meki wan ogri kon tron bun. Ma te yu abi ogri anga ogri miti, dati san yu psa? Bun no e kon. Bun no e kon na pe srefsrefi, mensen. Dan ala tu e dede kande. Fu san? Fu noti, yu wan ben kan tapu en. Daarom a sani de so tu taki, mensen. Daarom a no ala leisi yu musu teki ferantwortu tapu yusrefi fu teki of du wan sani. Ferantwortu a no yu. A ferantwortu sidon na Nana Tata. A tyari wi e tyari en. Tyari wi e tyari en. Bika leki fa mi sidon dya leki obiaman, a no mi obia. Nana Tata abi en. Nana Tata seni en kon gi mi fu yepi un ala sama. A no mi abi en, na wi abi en, anga misrefi abi en. Daarom noti tapu a grontapu wi libisma prakseri na wi abi. Wi o abi en, ma na leni wi e leni en. Leni wi e leni ala, bika te na a buba disi no de, dan yu e snapu yu, a yorka fu yu e snapu en wawan now. Dan iniwan sani san wan libisama e du, san wan yorka e du, abi ferantwortu. Ferantwortu, yu abi ferantwortu. A no trobi. Dan te Nana Tata e kari kon tapu na en, a e tyari, te a flambo yorka, Nana Tata taigi a flambo yorka fu go teki yu. Dan yu no abi no wan fasi taki mi no e go. Yu no abi no wan fasi taki mi no e go, mi no wani go, mi wani tan dyaso. Want a no wan yorka, no tu yorka, dri yorka o kon teki tyari gwe. Den alamala o waka, mi o poi tan a sabana tyari yu waka gwe, yu no kan du noti. So, te sonten a tai den tai a yorka disi sori yu, yu e hori. Bika a no wani gwe. A no wani gwe a Nana Tata. Te Nana Tata gi opdracht fu du, fu strafu, fu puru a makti san yu abi, san yu denki leki yorka. Want wi yorka, te mi e taki wi yorka, na wi libisama, san mi e taki libisama, ma mi e taki yorka. Un mu sabi taki wi na noti. So mi e taki, ya, ma disi, ma yu no e bepaal. Want efu wi yorka mus bepaal, toch? Dan san bo sa tapu a grontapu disi? Ala sma wani abi wenkri, ala sma wani abi miljoen, miljoen moni, ala sma wani rei a moro diri wagi, ala sma wani a moro bigi wan oso. Ala sma wani prei basi gi ala sma. Den e si to. A sani dati un no man du. Un no man du a sani dati. Un no man taki so. A winsi a moro gudu sma tapu a grontapu disi, yu mus sabi, a abi broko-ede furu na tapu en ede. Wan sma san abi moni, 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 yu mus sabi, altijd, sonten a kisi en fu a fa, sonten a no kisi en fu a no a fa, sonten a go teki en fu a no mus kisi en. Dan yu mus sabi, den sma dati abi mama, mama problema ala dei. Sonten yu e si den, den e lafu, den e du ala so sani. Ma yu prakseri, yu mus luku den altijd, altijd den de nanga fuka. Te den e si den kon lafu, a no lafu den lafu. Na atibron, problema, de na den tapu. Bika sanede mi taki den sani disi so? Omdat Nana e taki altijd a sani disi taki, te mi no gi yu wan sani, te yu go teki, yu teki nanga tranga. Dan mi o strafu yu, a no trobi fa, ma mi o strafu yu. Yu o prakseri, yu e bro, yu e disi dati. Ma mi o strafu yu. Bika yu abra mi. Yu, fa den e taki en. Kon mi taki a sani disi. Yu no e respeki mi. Èn te yu no e respeki Nana Tata, toch mensen, te yu e kosi Nana Tata, te yu e kosi konfo, dan yu e kosi ala konfo tapu a grontapu disi. Te yu sa yere sma e taki, den strafu a duivel, den strafu disi, ala so sani, den strafu disi, den strafu konfo, ala so sani. A fu luku den. Tapu yu mofo, te yu no taki noti. Bika te den taki den sani disi, na densrefi den strafu. Bika yu e strafu den sani disi. Yu e strafu yu yorka tu, bika yu leki libisma no sabi te yu e taki den sani disi, taki yusrefi a yorka. Suma na, san na yorka? San na yorka? Pe yorka kmopo? Suma poti yorka tapu a grontapu disi? Suma seni yorka kon gi, di kmopo eti mama, fosi kmopo eti mama, di mama kisi, di yu e groi ini bere. San e kon? Na yorka dape kaba. Dan fa yu kan go dan yu kosi yorka, mensen? Den sma disi, mi e taki den sma disi, wi e libi den gi a Nana Tata. A den mus sabi. Yu e si daarom, furu kerki pe yu e go, pe yu e si, sma e lolo a doti tapu ston, sma e dyompo, sma e dansi, yu o prakseri den siki, ala so sani san nanga den. Ma den taki, den kisi a Heilige Geest. San na wan Heilige Geest? Efu wan sma kan taigi mi san na wan Heilige Geest. Want mi no sabi san na wan Heilige Geest. Mi sabi wan konfo, yorka. Ma mi o taigi wan sani tide, mensen, un mus sabi taki, a no trobi pe yu e go, a no trobi pe a grontapu pe yu e go. To? A no trobi pe yu e go tapu a grontapu disi. Solanga libi e bro, bro, to, yu abi yorka, yu abi konfo. A no trobi sortu sani yu e si. Want mi o taigi unu, wi san de, un no sabi taki, furu sani san tapu a grontapu, un no sabi san de tapu a grontapu disi. Ma yu sabi pe ala sani de. A leti a un mindri. Ma yu sabi pe moro de. Te yu go a busi. Te yu go a mindri busi srefi. Te mi e taki mindri busi, a busi srefi. Taki te yu luku go a loktu, yu no e si so. Yu no e si noti. A soso wiwiri yu e si. Son presi, krin, so krin, krin, krin. Ma no meki spotu. Efu yu drai so, efu yu abi fu si, dan yu e si. Efu yu wani si tu srefi, mensen, dan yu kan aksi Nana Tata. Dan yu kan aksi den konfo yu taki, kon mi si so, kon mi si so. Dan kande te yu luku, yu no si noti kande. Ma sonten te yu luku, yu skin o piki taki, ah, luku wan sani de ape, ma yu ai no man si en, ma a de ape. Ma yu skin piki taki, ei, wan sani de ape, ma yu no e si en. Ma i si den fu en taki, a Jesu, wan sani dape. Dan sonten te i de so, dan i si wan schaduw sei so. Gewoon i si wan sani sa, vup, a fu luku na i si wan blaka sani sa so. San nen, san i si dape? I no sabi. Ma te i libi nanga krin nanga i sabi nanga isrefi, te i lobi isrefi trutru to. Dan yusrefi, to mensen, yusrefi o si srefi taki, ho, a wan sani. A wan konfo, of a wan yorka, of a wan bakru sase, of kande, na a sabi sani. Omdat san ede, mensen, wi no e si noti, un denki un e si sani, un e si unsrefi. Ma te i kon tapu tra sani san de na lontu, un no man si. Dan sonten sonten wan yorkaberi kan de, ma i no si en srefi srefi. A kan saka de, leti a i baka, i no sabi. Sonten sonten yu e yere sama e taki, mi e firi wan kowru na mi baka. Mi skin e gro. San na san dati? Na sani san de na lontu san yu no man si nanga ai. Èn den wani meki yu sabi dati den de na lontu. Sonten sonten kande wan konfo fu yu di srefi a lontu, dan kande a suti so even kik. A fasi even dati. Yu dyompo yu taki, hm? San fasi mi so? Yu o prakseri a ogri direct. Sonten sonten a no ogri, mensen. Sonten sonten a den konfo fu yu. Sonten sonten yu de so tra leisi. Yu drai tapu yu bedi didon. Dan yu opo yu ai, yu e sribi, ma dan plots yu opo yu ai, dan yu si wan skadu. Èn yu sidon tapu yu bedi, na bedi kanti fu yu. A wan konfo fu yu. Ma te yu si wan sani de na yu baka, dan yu mus sabi taki a sani san de na baka, yu e snapu, yu luku a baka, a wan ogri. San de na yu fesi a krin. San waka kon ini oso abra wan fensre, a ogri. San waka fu a doro kon, a bun. Ma san waka bakasei no bun, anga abra fensre. Daarom, mensen, un mus sabi san mi taki tide. Mi wani aksi sma san sabi abra a yorkaberi tori tide san mi taki. Èn efu un wani fu taki abra sani disi go doro, dan efu un feni tori fu a yorkaberi, dan un kan seni kon gi mi, dan mi kan taki abra en go doro, mensen. Maar san mi wani taki tu tide, mensen. Sonten sonten a de so tu taki san mi e taki, un no teki na ati of atibron of sama. Efu un sabi en moro bun, of efu un sabi en tra fasi, kon no taki moro bun, efu un sabi en tra fasi, dan un kan seni kon gi mi. Èn mi wani taki un mus reageri èn seni kon gi mi san un sabi, fa un sabi den sani disi san mi e taki. Dan un kan abi wan sortu discussion abra den sani disi. Èn sonten sonten un kan bel kon tapu WhatsApp, dan un kan du wan live conversatie nanga sani dati. Èn efu un abi sani fu mi, un wani mi taki, un kan seni kon. Wan brada ben aksi mi wan sani disi tu, mi o taki a sani disi tu. Yu abi sma san skrifi, den taki den skrifi obiabuku. Luku, mi o taki en krin. Bika te mi e taki, mi e taki krin, mi e taki lala. Mi no e frede fu noti. Omdati te Anana e gi mi na wortu, e tyari wortu kon a mofo kon taki, dan mi e taki. Wan obiabuku, no wan libisama, no wan konfo, no wan obia no skrifi wan obiabuku. Den no du en. Yu sabi san na sani so, mensen? Omdati san, den sma e prakseri den bigi moro Nana Tata. Èn den e prakseri taki, tra sma e altijd lobi kon, ya, sanede obia no abi buku? Sanede un krioro sama no meki, no abi wan buku? Bika den si, a moslim abi en, a hindu abi en buku, den Christian people abi buku, den Jew abi buku. Ma mensen, anga ala den tra sani, den tra sani abi buku. Ma mensen, un mus sabi wan sani. Un mus denki wan sani. No wan den buku disi i kan teki en fu du wan sani san wan obia. Efu wan obia taki, na taki wawan obia kan taki, da sani e pasa. Da fa yu wani wan obia go poti san a sabi ini wan buku? A no du en noiti. Noiti, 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 noiti. Want wan sabi, leki fa mi sidon ya leki wan obiaman. A sabi san titi abi anga den bakaman fu en, san Nana Tata gi en. A makti de zodanig taki furu bun ogri kan du nanga makti san a obia disi abi. Dan yu wani meki a obia disi teki wan pen, dan bigin poti ala den sani na buku. Ma yu si san o pasa? San yu denki o pasa? Yu abi sma o teki en fu du bun, yu abi sma o teki en moro fu du ogri. Èn te wan obia e taki, den wortu san e tyari kon na doro, toch, yu leki obiaman of obiasama, sonten sonten yu no e ferstan noti. Dan fa wan Kromanti o kon skrifi Kromanti gi yu, fa wan Apuku o kon skrifi Apuku gi yu, fa wan Luwangu o kon skrifi Luwangu gi yu? Want na Luwangu tongo a mu poti gi yu. Want Apuku tongo a fu skrifi gi yu, nanga Kromanti, nanga Fodu. Fa yu o du en, leki libisama? Winsi yu man taki na tongo, ma mi o taigi wan sani, winsi yu man taki a tongo, afu san a Kromanti of Apuku e taki, Yu no man ferstan. No wan sma no kan taigi mi taki yu o man ferstan kon poti en, 90% kon poti en, kon poti en. 20% yu kan no ferstan san a poti, san a taki. Dan fa yu o go skrifi so? Dan mi o baka go baka, den dren buku, mensen. Wan dren, toch? Yu kon taki mi dren abra wan kafowru. Dan Yosha dren abra wan a sem kafowru tu. Den tu dren no e waka. Want a kafowru san mi e dren abi wan heri tra betekenis san Yosha kafowru dren. A e si. Want iniwan sama, iniwan konfo, e tyari en boskopu gi a sma san a sma musu du. Bika a kafowru kan taigi mi taki, teki na kafowru, toch, dan yu gi en nyanyan. Ma di fu Yosha, na a boskopu fu en de, teki a kafowru dan yu drai en neki. Dan yu no wani taigi mi taki den tu boskopu na wan, libi en so. Daarom mi e taigi unu. Te den buku disi san un e si, mi no taki un no mus bai den, ma un mus sabi san un e bai, un mus sabi san un e poti unsrefi ini en. Den o law unu, den o bruya unu. Mi no e taki negatief, ma mi e taki fa a de. Wan obia no e gi no wan libisama, no wan yorka, en sabi. No du en noiti, bika a sabi. Bika san ede mi e taki a sani disi so. Te mi e wroko gi wan sama, te mi doro tapu a wroko mi ede krin, na sabi san mi o du. Dan obia taki yu a wroko dati wi o du, wi o teki. Dan mi taki ai, oké, wi o teki a wroko, ma san o pasa mi no sabi. Dan a wroko e wroko, mi no sabi san e psa. Ma mi sabi san e psa, ma mi no sabi a bigin ala sani. San o pasa, san o de, san o du, san e taki disi dati ala so sani. Dan yu o kon taigi mi taki yu o memre ala sani san obia e du, dati, dati, ala sani. Dan yu o go poti, dan yu o go skrifi, ai. Son sma, obi, kande den e wroko nanga wan obia sama, dan den e si, dan den e memre. Want a so den zogenaamde obiaman e bestaan, obia sama e bestaan. E kon. Den e si, den go du. Daarom mensen, mi o taigi un krin, un mus sabi taki wi obiasama, wi konfosama no kan abi wan Bijbel, fa den sma e taki en, wan buku fu poti sabi drape. No. Want den buku san den tra sma abi, na buku na leki ala buku san wan sma e skrifi, den skrifi verhalen. Myth, wi taki, Amerika taki myth. Na san no e bestaan kande. No e bestaan. Ma san wi obia e du, e bestaan. Èn yu kan si nanga yu ai, yu kan si san e psa. A dati mi wani gi un tide, go doro mensen, ini na program Akomfo na wi sani. Mi e bari odi, mi e taki odi gi un alamala dati tapu Radio Gwe Akomfo, nanga tapu YouTube. Mi no man kari den nen mensen, er zijn vele mensen, ma mi e taigi un grantangi tapu Facebook, Radio Gwe Akomfo, YouTube, mi e taigi un alamala grantangi di un kon arki abra a yorka beri tori mensen, nanga a Bijbel tori fu san den man wani sma mus kon poti den ede ini fu bribi mensen. Mensen, mi e taki un grantangi, lespeki grani, mi e bari den konfo fu unu. Bigi odi fu dyaso, un alamala tapu Radio Gwe Akomfo, nanga tapu Facebook, odi, odi mensen, èn mi e si un baka tra wiki, baka tapu a program Akomfo na wi sani, efu un abi wan sani fu taki mensen, mi e begi un nanga lespeki fasi un seni den kon, èn mi e gi un grani lespeki nanga sakafasi mensen. Mensen, disi ben de a program Akomfo na wi sani, we zijn morgen terug, èn un kan arki mi live, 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 radio streaming live, eenmaal 24 uur tapu Radio Gwe Akomfo, www.akomfo.radiostream321.com mensen, is te beluisteren. Eenmaal 24 uur mensen, sorry, wan storing, de lijn van wan storing bij de tide mensen, sorry fu dati mensen, fu a laatnis. Ma mi e bari un alamala odi, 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 odi.